O, ini pu, atsu ta pu keni, Northville 10, balen na ning Apalit. Ayan, sealed na pu ining sealed keni, Apalit. Northville 10, Northville 10. Ayan, keni pu medyu malangin na pu keni, bayu ku pumiras kening pasbul da ni, malalam. Ayan pu, ketang dulu karin, keta pung pinakadulo karin, malalam na. Ketang dulu karin, anggang ne ketang lagpas pu ang alaut pu karin. Tapos, ini, magtinda pu. Ayan, makalbug, masipag la pu reni, magtinda pu karin. Ala la pang alipunga? Atin na. Atin na. Tsaka magkanu ing alipunga yu? 10 la reng alipunga yu. Ari pu, magtinda la pung alipunga. 10 mu pu kanu. Mayor Apalit, Jun Tetangco ya. Nung baik nung. At ketang vice mayor na, Oma. Peter Nucum ya. Autan. Karetang kayanakan, masalang makiabe, anggang ating inuman, e la makipate, lalu reng kaluguran, dakal lang kayabe, dening taga-Apalit, akit mu ing Tau ni, takita mu pu keni, danuman. Ayan, okay pu yan i Tatang. Okay kayu mu pu, Tatang. Auta, o. Pas, more fun in the Philippines, e pu? Anggang makalbug, e, problemadu ne. Ito. Ayan na, o, ing albugan. Reng Apalit, o, reni. Palapit no pu keni, anggang makalbug pa. Ayan. Kaway-kaway lang pag may time. Ayan. Kain. Aw, ini pu, na ing sitio ini? Block 10, yan, yan. Block 10. Saka na kasi Block 18, Block 17, yan. Ay, pare, ako ni. Si Block ke pu, ata, kinabas ya pu itang danum, panyungap keng danum. Panyungap keng danum, may itang motor. Ayan, tuloy pa mu rin ing ligaya. Tuloy pa mu rin negosyo ni Idol. Ayan, tuloy pa mu rin. Pag e ay magtinda ne, o ala lang asaling ulam ne. Ayan, ala lang asaling ulam. Ayan, anggang makalbug pa. Ayan pu. Ayan karin. Ayan, dyan na ing tricycle, anggang makalbug keni. Kaya shoutout karing adwang masanting karin. Ayan, masanting la lalaki deni. Pogi-pogi. Panguna ng Mayor, makapila rin kayo. Mayor Jun Tatang, Red Horse. At Vice Mayor Peter Nucum. Eh, makina pu ning albugan yan. Secretary Glenn Danting. O ta, atin nang sasagupan ning motor, o ta, anggang albug ne, o ta, karin. Ayan. Keni naman, o, nakapagkanta ne pu i Totoy. Okay naman, ipandanum. Dakal pung salamat, may pamimigay pa naman keni kanakung, at ninu pung makadinig pu kanini, kanakung taus pusu para kekayu. Dayang Apalit at dayang Kapampangan, God bless pu kekongan.